Program start kuribole ase. Etu ase de. Mulan ni mai. Kiba koi bukan teman bang apa ha? Koi orang teman dah. Ini ke ok. Mok so koi kena ok. Ini ke bang members lan landa nyai na. Mok sa to kibu hipak mai. Menyaki, menyata man mok si chai bu. Pakai siang teman da. Mok si bu kila six venue outside KNSK office. Alang na chi tani ya tau bai kai bang miang sau ma teman. Teman tai bu me mo sap ni miang lak sa tai bu em chang nang tau kai me. Ha tau da mam ma tai ha. Miang pha sen nyan bu ki mam mam dam dam sam nyan bu ki e. Emana yo ang mai ya nyeng atam bu ki respond ne ha tau ngam la dai na. So so ngam la. Ano ko tani na. Konyak Nyupuh Sheko Khong ne. Teman pai KNSK Apex President anyu ma wo yang 11 election ya nang bu kai no general election ya nang. 966. Welcome back to Akham Tukunsu vlog. Aji bi narukhi kena ekta khatarnak content ani dibo. Amila viewers khan, amila subscriber khan, narukhi kena support kuribi aru aji KNSK Konyak Sheko Khong pra ekta program thuribole ase. Etu tu ase 33% women reservation signature campaign. Etu thakibole ase. Moi etia KNSK office bahar te ahi ase. Te rukhi kena sai thakibi de, koina etu janai de. Pani giri ase de, timing thik de. Etia moi koa nishina, moi etia KNSK office te punchi na ase de. Etu tahan ki toh program thuribole ase. Etu moi dekhai dibo. Hello, hello. Hello. Etia program start kuribole ase. Etu ase de. Hello. Hello. Mula ni mai. Kita koi bukan teman bang apa ya? Koi orang teman dah. Ini ke ok. Tamok so koi kena ok. Ini ke ba. Teman ini ok koi. Ada ba. Ini enggak. Dipak ya ada ya. Satu so yang alam kan teman dia ni kan mau koi. Wang na wang chim hai i siang bu members lan. Landa nyai na mok sa to ki bu hipak mai. Menyaki, menyata malu mok si chai bu. Pakai siang at teman da. Mok si bu kila. The nomination signature campaign hiang a rally taidam organized by KNSK. Tini teman da cholak taidam kiang yuang ada ngonang. Au ila bracket A ma Nyuma Ponglem President KNSK, bracket B ma Nyuma Eunice General Secretary KNSK. Program number three ma, tuitima kung, tuitima yuplak advisors KNSK. Program number five ma, signature campaign siang onang, siang NPE tang oka, oka siang teman da, tuiwang yuplak tinga. Toba tai je man so se hang ka nyuwe se ku mok se ku ngau lak amia. Ju me ang ban deng ya apai na ta tam pha. Wang tang ka wang te. Sa ama tang tu mana ling a tai be. Nang yak ta ha do ban tai dem hi bak tu se ka na pai. Nang mo ku wong he yang an ala yu e si su man yu nang ke yu ku ngau na se ba nang mo yo. Ya i tam. Sa i bi ni ka cha pe ka cha pa nang. 33% women reservation signature campaign taitam woinu, Vice Chairperson KNSK, KNSK office bearers, hayang advisor, hayang 11 ward, hayang 16 unit. Hayang hatau me, tani pai yang ngopu. Hatau me, teman pai. Toni, hayang hatau me, putu ya lak tina sepai pu hayam lan. Hayang yang student lan, atap pa yang ngok kama numan kong kim bute, media numan kong kim bute, pon ya pu, hayang mong mai pu, ipak kamai ayan amai epatan pu, mang tang tawang pa dom itong pu. Baklo yang ngao lak nachi, tenyih tüo bai kai bang meng shao ma teman tai pu memorandum hai, sap ni meng lak sa tai pu, em chang ngok nang tüo kai me, hatüo da mam ma tai ha. Üne 16 unit, hatüo lan te, 33 women reservation te. Numan ne support ne meng pha, she nyan pu ki, mam mam tam tam she nyan pu ki. Iman ne yo, ong mai ya, nyeng tam pu ki, respond ne. Mam she yi pu jing ne, mong mai pu ngao lan jai tamnang, hai yang ne. By giving miss call ne, 9667173333. Hatüo no hai mention ne meng yang, yo, ong mai ya, numan ne support ne meng pu jing ne, yo, mong mai pu special. Tenyih teman hai yo, ong ta yang pu iman ne mau ban khong kin tiang na pu media chen kai. Yo, ong mai ya teman te. Mam she respond me ang tin ne. Sa iman ala ya mo ya koi. Hatüo. Ngi sa kai iman no. Iman ta pon ya pu. 16 unit president woi pu. Khong ke pu KNSK. Business woi yang me. KNSK lan te minyo pu ha pu. Mong mai pu ngao lan jai nam nam. Tong mai jam she. Government ji kham pu teman ne. Ang sin na muang hong bang pu. Apu apa chen me ya. Sheko nau ha, sheko na ha, sheko piyak ngao ta i sheko pu tong boi. Tiang ana pa. Hang sin na government. Mai pu kaiye, sokari kaiye. Ayang eh, Kahwang kaiye, Jisu pa kaiye. Wangdang Kahwang Jisu kaiye, teman te yo, ong mai pu. Ado, em lemin na yo, ong mai ya, meng tai nang. Susa wal pen menoi sa-a, hang sin na, witu, bam nyu lan te, pension ring eh. Ayang eh, self help group siang eh. Tüo bayan ang ja tüo ki pu mo. Tüo ki pu numan, group, group siang. Yong eh, facilities. Tüo pu ngi yang eh, yasan eh. Mong mai pu, hatüo. Government to jai tamnang, üne ka ong pa to min yung pu ha. Anyo, hatüo me. Women reservation, hatüo. Assembly me. Ating ting ma teman, hatüo ki pu, tenyih pu, hatüo 16 me. April 16 me, 2026 me, hatüo. Women reservation, hatüo chiang o, ngao lak sa jai nang tüo kai me India, hatüo assembly me tüo kai me, hatüo ngao an to teman te ating ting me hatüo, bin bas me kama, teman te ni ja pa ha, natalan ki ya teman no, half percent, 10 percent sing kama, 5 percent ki teman no assembly me pai kama, teman ne toi sa kama, iman, yepa yewai ku toi nyang ya koi, üne, hang ken yo she sing hai ken yo me. Rap ne meng ya koi teman ne hatüo te. Tak si lak, ngao ken lak hatüo sheko la. 5 percent, 5 percent, half percent je. Iman thai. Jam she so lak, yong lak, assembly me ngok kama. Teman to iman no, jai lak, üne teman ngao ya lak, bang she pa. Tüo ko chao, president me i ngok na. Teman thai. Sheko i ngok na, Nagaland assembly mo. Üne teman members i ngok na, tüo yang ko im ni yong lom du kai. Tong pa iman pa sa India ni ngam lai to, ka tong to lai to. Yo, ong eh parliament mo. Tai pet pu, tai pet pu. Yesu pu to. Tak si yang yo, ong eh te tam pu sa mo la ni na. Tüo kai ma hatüo ki pu teman, tenyih pu hatüo, ating te ma teman. Hatüo, tenyih hatüo. Program ya yang eh. 33 women reservation hatüo tai tem ya yang eh. Teman. Pai ka wa ong kama hatüo. Teman ka wa jang kama. Ating ma hatüo to so ok kama. Teman ching no. Tenyih teman, phai hu phai ha jing ne. Generation to generation, sheko jing ne. Yo, ong mai pu toi cha na meng kala ka jo she. Hatüo ngao jai tamnang üne sa-a. Ating ma hatüo bin ba se meng kama teman no, ko jak sheko. Teman no hatüo sa-a ba education qualification. Hatüo ma ngai nang. Educated kata ma ngai nang, talented kata ma ngai nang, tüo kai ma teman no bang piang o teman it, hatüo ma hatüo mo ya lak. Üne i yang thai ma yang thai ya lak. Thai na ching ne, chu mai lak ching ne, teman ka tok, teman ban pon. Development mi thai pek chang ne, tüo lak ching ne, teman hatüo ki pu. Chu tai tai lak ka chao she. Teman tenyih, teman wang pu wa ini ja ti. Teman ka ka pon ne, hai am. Ok pu ni la pon pon sa, teman la ne jai na. So so ngao lak. Üne tenyih PM Modi government, ni to yang yang eh, tenyih hatüo me. Nari Shakti Vandan Adhiniyam she ngok nang hatüo me, tüo te support ne meng eh, program ya pu ngok nang, tüo hai me. Teman ne, party ji khau me. Party ji khau, hanghi party sheko government ji khau, party ji khau bung nachi, tüo yang ko tenyih a. Konyak Nyupuh Sheko Khong ne, organize ne meng yang ne, ya pu program ngok nang. Ang jing ne sheko ma teman jing ne hatüo 33 percent women reservation. Ya ang pu kong kong ne meng pu jing ne. Civil society, Konyak Nyupuh Sheko Khong organize ne meng pu ngok nang she numan hatüo jai tamnang, party nachi ja she. Üne, sa-a hatüo teman ne, DC office ne hatüo. Memorandum nyan yang ong lak, hai yang teman sa ong pu hatüo, sa-a phai ma ngao pu hatüo, General Secretary nyu ngao lak. Tang pe khong ke teman hatüo nyo mekem yang. Hanghipa traffic lan te jepok lak nyo teman pai yang, hatüo sakin emyang lak satai jang onang. KNSK kaiye 33 Women Reservation support item ya yang hai me. India me wang eh, anyo Konyak sheko, Naga Eastern, ala ne toisao myang eh tamphao she. Wangdang Kahwang pa te tenyih declaration ha tamnang. Üne sa-a teman khongkümpu ja phei me ja she. President nyu ame wang eh, hatüo signature teman nang. Teman ne meng yang hatüo signature pha yang tailak jao she hatüo ngao jai tamnang. Thank you, Kahwang pa moiman pa phushoi. Moilan ne mei. Ipu shooting woiyu. Tinte wangshim pha ngohpu teman phei KNSK Apex President ünyu me woiyange 11 wards mepu President Secretary me woiyange tenyih mok she nyepu hatüo taitam te, yin üshin pei ngohnang yonge mongmei yahpu wangne jai tamnang. Tenyih hatüopa taitam jeng üjingha ünyu yongmei ngao tepu teman President phei, tao phei te paolak jingne she tao üjingha, hatüo ki ngaolak jingne yong ngohnang. Nari Shakti Vandan Adhiniyam. Hatüowa 2023 mepu Parliament me bill pass ne menglak jingne she, hipak lao linge taishiang peipu ja ngohyangki. Angpoi tening-a, kümküm ne hatüo act-a pass ne menglak wongpong she iyange, tenyih ngai nyih mong te hatüo Parliament Lok Sabha hei Rajya Sabha me hatüo bill pass ne menglak jingne she taishiang üyong ja ngohlak ngohnang. Hatüo taishiang yahwante, shekolan toman-o, hatüowa yonge wongpong yang, hatüowa toman jingne she meilak, yaphan ja linglak hatüo ja yang she teipu jingne she, teman-e hatüo kipu taitam organize ne mengpu ngohnang. Sa tenyih peipu, sa yejipe, nok me ngohpu, chingshao me ngohpu shekolan te-o teman-e hatüo ngaolan pongtamlak-a teman toishao üyong ja ngohnang. India me sheko-a shooting woiye ngohpu-a teman-e moilan-e shinge ngohne-o pungao me Indira Gandhi. Indira Gandhi she iyange 1966 me Prime Minister ne ngohpu ya shaha ngohnang. Tenyih te ngoipu mong me Prime Minister ne woiyange peipu. Hatüowa ya wangpeng pen me peli mong te Prime Minister ne linge peipu ya pungao me teman-e nge peinang. Hatüo phei te woiye sa-a teman Prime Minister man ngi India me. Hatüo kipu yaphan ja ngohyangki. Hüyangpoi i kahtoknyu jeile ye peipu, juwan jeile ye peipu, Shri Narendra Modi ji i me woiyange hatüo taishiang üyong ja hatüo ki ya peinang. Hatüo Nari Shakti Vandan Adhiniyam shewa, shekolan, hatüo ütangpa level me, high level me shaha yejipe, grassroot level te woiye, hangke hatüo meite pukpu oklak shi, she iyange teipu lam me linge peinang. Toman-e teipu, tei kema hatüowa high level me, Lok Sabha level me yeji kema-a, Rajya Sabha level me shaha linglak ya she, teinang pei hüyangpoi hatüo yeji. Hatüowa State Legislative Assembly level, State Legislative Assembly level she ikema, toman moilan tangme peinang hatüowa, toman election yahnangpu khenoi, general election yahnang. Hatüo yin me toman-o sheko shonpu oklak, sheko shoching te petpu oklak, hatüo sheko shoching ja ngohlak toman te-o, hatüo jingne she ngaopu ngohnang. Angpoi hatüo pu kaiye, hatüo act pass ne mengpu kaiye, tomante platform üyong tüopu oklak, hatüo kaiye shekolan yaphan ling oklak, tüo jingne she pass ne menglak, mengha ipu taishiang üyong ngohnang. Toman-e society lili me, hatüo üküm ngem te, üjing jing hapu lili me toman-e shekolan role play ne mengpu-a KNSK she iwante hei jainang, no. KNSK she kema shekolan she toman-e shinne yahnang. Hüyangpoi aope toman-e political domain me, no, party domain me, political ground me she iyapoi, hatüo me toman-e taipu-a shekolan-e wongpong ne yemengpu ki, toman-e hüke tainang, no. Hatüowa netanlan toishao hüya, hatüowa payonglan toishao hüya she toman-e hüke tainang. Shekolan to hatüo political progress, political field me tomante platform phalak wongpong, hatüo me policy making, toman-e ngaokeng lingwante, resolution lingwante, no. Hatüo me, shekolan ngao wongpong yang, shekolan judai-o wongpong yang she iyange, hatüo decision ja, very important decision, hatüo ja wongpong ne nang. Ünyei ne, society, woilak jingne, woinyu ne, shekolan-o wongpong yang, ne tangan sa haiji, shekolan te-o hatüo, woilak yaphan, woilak nyoijing, hatüo woilak platform-a, phalak wongpong yang she iyange. President ünyu ipu ke. Hatüo tenyih toman-e hatüo te support ne mengyange, 33 percent reservation. Nari Shakti te support ne mengyange yongpu-a. Nange BJP ja, tawa Congress ja, iya NPF ja she yongpu yeji. Ükengnyu me, shekolan jingne tomante hatüo, nyoijing wongpong yang, hatüo yaphan linglak wongpong yang. Toman shekolan te-o nyoijing yahkei, toman te-o wong yahkei, no. Toman-o policy making me. Shekolan, no, ünlak jingne, shekolan upliftment jingne, toman-o participate ne mengnang she ipu hatüo haopu ja ngohnang. Toman-e tenyih at present, Konyak üshonpu MP, sa toman phei Rajya Sabha me, Madam S Phangnon Konyak, ya ngohnang. Hatüo ki-a ngai nyih-o toman Konyak mepu, kahta wongpong yang she iwante. Kaiye nyih ngailak ki pei, no, kaiye poi. Hatüo report-a khongkümpu central te tailak, ya, answer. Hatüo tenyih media me hanghi coverage ne mengnang, toman-e phone me hanghi yahnang, toman-e hanghi ngaonang, hatüowa khongkümpu Prime Minister, hatüo toman-e report ne phalak. Hatüo me iman-e all North East me, Konyak ke nang. Kahtoknyu sheshe me ya ngaopu hatüowa nang sheshe me ngaopu nang. O wangdang jao Kahwang. Konyak shekolan hemi mepu üpu, üpi hüyange ünyu yeman jen me. Ye yeshepu yaphan me ngohyangki hüyangpoi tenyih nang sepshe kaiye. Konyak shekolan no üne tam. Konyak shekolan te wang ngai pha tam. O Youngwanpa Kahwang hatüo jingne nang. Konyak shekolan jemme tayange. Hanghi me ngaolan kahtoknyu sheshe me he tamlak. Hüyangpoi linglak-a nang yak me ngohnang. Tüokhei tenyih toman-e hanghipa ngao tamyange, kahtoknyu sheshe me he tam yahpei. Tenyih Konyak shekolan-e ngaopu, to he ngao üshei me nang omkei she. Opa nang üjao yak me she me tam yupei. Tolan üshei jing opa nang mongwe yo. Amen. Item number nga me, signature campaign jang ngohnang. Hatüo shao me ne taowe shinga minyong phapu ngao ngao ngohnang. President me woipu candidate labour sa numan moilan te minyong phanang. Shiang ünu ünyei na hatüo me ngao ja. Tenyih ngani hatüo YouTuber lan ma pang hatüo me pa jai ja. Ima iye yonge i jing hipak phalak. Temante jamlak ya, i to i content no linglak jingne, shiang temante jampu ne shipu ki tenyih i pei ngohnang, yong minyong phanang. I jing moilan tenyih i temante jampu ki, teman moilan-o i jing YouTube channel, Akham no, Akham te wonshu shiang ngohnang. Tenyih i te jampu ki teman moilan-o i te subscribe ne meng tam ha, o she moilan te request ne mengpu ngao hatüo ja. Yelakpe sa signature campaign te taiyange. Wang ne president nyu signature ne meng wanglak. 9667173333. Bang signature pa. नंबर नहीं लिखे। Color, color, black and red, black and red. Sign kura khan dulu. Ngui ngui lak sia beno. Program khotom hoi kena, etia sob sign kura laga etu thaki ase de. Etu ase sign kura laga. President ase aro acting chairman. Program khotom hoi kena etia DC office te jabole kuri ase de. Inga line kuri ase etia. Resolution pass kurina submit kuri rakhi dibole ase DC office te. Program, tahan DC office jai ase de. DC office te aha laga dikhai di ase. Tahan rally bera laga. DC office jai ase. Etia ponjise. Etia ponjise de DC office. Aji laga rally bera to biswas ase Indian government. 33 percent women reservation signature campaign thaka laga etu dikhai di ase de. Konyak Nyupuh Sheko Khong, KNSK, 33 women reservation karone ami khan etu resolution likhi kena DC office te ami khan submit kuri ase. Deputy Commissioner Mon te aro Nari Shakti etu ke ami khan bi support ase de ble resolution Konyak Nyupuh Sheko Khong para resolution submit kuri ase. Deputy Commissioner Mon, aro in charge ADC Mon, ya, na ke itu submit kuri ase. Ede, aji KNSK khan para resolution wala ase, itu moikhan DC office ke submit kuri ase, aru moikhan itu kagos to kun kote potha bole ase, itu government ke pothai dibo koina assurance di ase. Thank you. Siapa teman kong kim yo yo ya yo. Koa nishina, etia khatam hoise de. Team, office bearers khan, president para loi kena, office bearers khan ase de tahan. Jo, God bless you. Hoise de.